Hello Mising réngam, akuleko:da nolukkolo kumrígsudung ngo video dolébé. Silo aku nolukkolo ngo anu informative video ekta bombidaku. Édémpila nolu video sém last dopé skip mapé ka:la du:langka. Odokké sé:ko sé:ko ngok channel sopé anupé gía:duji, bulu ngok channel sém ayasula subscribe bilangka. Odokké sé video sém jodi nolu aipé mé:mílo, sé video sokki nolu jodi okai pa:tumné mé:sumílo ngok video sém like comment koibilang, odokké ayasula share bilang. Current kama silo, édémpila backlight jolaige:la video sém bonaipéna idung. Léde:kabo video sém longko bo bipénamai, aipé léde:kabo, édémpila nolu mé:niyoka video quality aimang émna. Silok informative video sé sémpé je Indian Post, mane dakghorokké, Indian Post Recruitment 2023, mane Indian dakghorokké total 40,889 tangko post lendung, mane 40,889 tangko all over India lo odokkídíko post lendung. Post kídídé BPM, AB ABPM, GDS vacancy, ei tinta category arado bhag bhagla 40,889 tangko post lendung, mangkangkir gangkitok. Édémpila nolu jodi dakghor sé:kai bí sakori ilí:dagmílo, édésin Indian government lo under ro. Bulu sé dakghor sakori sém nolu ila:yé. Odokké sé video so appíngém lubiyé, nolu last dopé skip mapé ka:la du:langka. Online édílokké start yén, odokké last date édílo:n appíngém lubiyé. Online start kabo, longkok 27 January lokkébo, odokké last date hoise 16 February 2023. 16 February 2023 arado, odo last date. Odokké oko pod édíko du:n nolum ngo screen dosin léngkanbiyé, nolu ka:la du:langka, odokké ngo lupom biyésinna, 40,889 tangko total pod dé, khali pod dé nolum ngo lubikabo. Édé pod kídí do hoise Gramin Dak Sevak, mane GDS arado dung, odokké Branch Postmaster, mane BPM, Branch Postmaster or arado dung, odokké Assistant Branch Postmaster, mane ABPM, or arado dung, odokké Dak Sevak vacancy, mane or appíng do milaila 40,889 tangko pod bulu mukoli bitak. Ba. Mane odokkídík chance bitak, mane nol, sakori gerto ka:ko kilinga, podo poldung sakori, Assam government sosin, odokké Indian government losin, sakori podo pé borop pokam poldung, iling tang okam pé, tísa tísala sé:ko sé:ko iling tar mansira gomsinda, kírulo kébla ji bugai, sakori pa:dung. Sim sutu poisa bila sakori pa:la:tak, map moi kindak aga ké talent nok pa:pai. Odokké online last date ngo lubikabo, 16 February 2023. Odokké online start kabo. Odokké ST lok légapé so application fees dé nil, mane 1 toka kosin lagima. OBC odokké general caste lok légapé 100 ko bipénam. Odokké age limit dé hoise 18 years, mane 18 bosor dokké nolu sé online sém ila:yé, odokké maximum, mane 40 years dopé ila:yé. Minimum age dé hoise 18 years, maximum age dé hoise 40 years dopé ila:yé. Odokké ST ba SC lok légapé 5 bosor ko relaxation bitak, mane 5 bosor ko bottéya:daggomsinda sé online sém ila:yé. Odokké education qualification dé hoise no matric pass gomé aidak. Édamo lagidak ba sokkomsin lagima, matric pass dokké no talétopé éddíko porila:tan édém appíng édé:moi ila:dak. Odokké jodi nokké extra qualification du:mílo nolu bila:yé, knowledge of computer, mane computer certificate du:mílo bila:yé. Odokké sakori ektangko la:ge:la ngoluk Mising réngam ara so sakori gerné hongkhya dé bari barila dokopé nolum best of luck ayang asik ko séglíkdung, odokké appíng aipé du:lang, Mising réngam. Odokké official website dém ngo description bo bila la:yé, nolu website link dopé gíge:la nolu agésin gía:sula ka:la:yé, odokké online émsin ila:yé. Odokké nolu video sém like, comment koibilang, aina aimang ko lubilang, odokké jiman pare nolu share bilang, odok ngok channel sém subscribe bilang.